Milui ga ze kandambe Tingwang ze tuâ da, zai aige Zeme Student Union gu President Secretary tew ze bamme, zai ge kelua ge tâ rezie tew ze bamme Unit President Secretaryme, zai hangleume tewmena takaibe kau dage lam tew ze misuibe pei da. Namai tingkum ra ka'nggiabe gene, namai hezie kena, keu kena, kum chang na ze ngkai ze kena, anui lungriame kakumme dui, leusiname picnic tew ra hangge pibe peibe du, Hera ne pei lei seube ze rai ze Hera dage misuibe rasam ra de lei. Neka aipau anui ne kechîngme gu sadiakbe rehei lung kename chî ra hangge tew ra kanangbe za namai pehî chak kaibe ze i ne saduibe riage sai u lei seube ze baudime dage rang a lei. Ndanting ge aipau tepiang ze, Hera gu tepin ze, pengêudi ze, pelui ze bambe ting ge, anui pupaîme ne sadiakbe ge, gareuloame lungyi ze bambe ting ge, penui samkat leukat, lungkat gene, lungyi ze Hera hingnam ngau lu ze, penui kelak yibe ze, heube ze, anui ram ge hega ne, hangleume, zai minapoine kantha lei, kane anui pupaîme ne sadiakbe ge, gareuloame ne, rangkâng ne hega tew ze kantha lei ze saseu lei. Zai chipau ting ge, gareulua kelua ze, aipau tepiang ze, suang ze, tepiang gene hangleume ntu nta ze, pehî leine ge aipau gene herua ze bam lei saseu lei. Pau ting ge, tepiang gene, pa lu neibe pui, zai pa wang neibe peu, dau mak ti ga, mi ba heguak lu ze, penai ba heguak lu ze aipau tepiang pei gene pakeu ze, apai tiang, apai nai tiang ze, aipau tepiang zai hezai yibe ting ge, sukchai kam di lei ze, mina rehei kekime ne, hangleu kibe ramme, mi ning tew mak ze aigene, Hera gu tâtewbe bam gene, chai keu kam di lei ze hangleume rasam du saseu lei. Zai, chipau ting ge, gareuluame kelak yibe, lung yibe, penui heube ze, penui dagene Hera hingnam ngau lube ze, tew ze bambe ting ge, hangleume gu nai ting gu mak ndang ka, machi ningching lei ze ga, kengaube, kechibe, keraube lei gabe ting ge, aipau tepiang ge, tingchu kung, zai hingbang kung, hekung ramme misongga ze bambe, pezat kecham cham lamui, chize, hekung ze, pa ne lu neibe pe ramme leupui hangge, hekung lu lu ze, aipau hekung bang ze, aipau tingchu kung ze, pa nzin du ilang, zai, pa mbi du ilang, hekung kaibe zene, nggiang ni ne ge kai gu, zai nzing ni, zaine mi kun chei, zaine anui paî ramme, petâu kanangbe ramme ge aipau, pe gu color i kesangbe ze, pelui kesangbe ze, tingchu kung ze, pa mbi chi kesang lei zeu lei, chipau ze, tingchu gene, lu lu ze, penui ramme leupui hangge, hekung, pepui mpui zun lu ze, kehungbe gu, ka'nggiabe gu, kela peibe du bam lei zeu lei. Kane chuna ting, namai rehei kename teiwang kedaibe ga, hekaumena lei ze, hekung bua ze, tewbe chang dibe ziegene, heti, helungpui ne, hekung ramme ze misongga ze, tewtat kam dibe ziegene, namai rehei hangga, pepuibe ramme, pepui dibe ramme, anui baudime dage, lia ra hangge chambi da. Sedu chipau nting ge, pe ramme leupui hangge, anui chuna, mi kang kehungme hangge, rangme du cham mak, heleume du cham mak, mi kela pei ze, mi gu rasam pei ze, bam gum ze, hekungpui ne, pe ramme leupui, pa ka'nchâbe puipeu hangge, tâtewkeu ze bam lei, sedu, hekung rasambe ze du anui, chi ra hangge, zai hingbang gene lube benai, tingchu gene lube za, pe gu pelui ze, ka'nzinbe ze, chambi lei ze, tingmena sa dia lei. Daze, aipau bam ge ze, Hera ne, anui rehei mang ge, sa ta bam ra hangge tewbe, hekung ze du ka lei, sedu ze, rang a lei. Zai, gareuluame, penui lungyibe ting, zai, penui wangbe rasam lei ze anui, kecheîne, rang ai ra hangge, nang gu, pu ziegene, aige gareu luage penui hênam tewchube ge, tausiam gene anui pau, Namkiabuing ne ’mpau ze du, pa lu ze, aipau gareu luage luage, pa du hênam tewbepeu chang lei seu lei. Zai, neka Mahur area ge, zai, Diamlai area, Laisong area ge, gareu luage lungaibe, Namkiabuing chaname ramme du, misongga ze, lamui lei, pa ze, ne ’mpeu lei seu lei. Zai pa ne, aipau ram, gareu luage luage, lungai lu ze, tattibe ge, pa hangleu tewbe benai, peram ge, kubepeu, zai peram ge chibepeu, changbe chai sui ze, pechame ramme ne, heleu, ’mpuak kai ze, tewdiak kaibe du, lamui lei. Sedu i, neka na, pehî, pelane, baudime hangge, ’nzai ze, pepî bang ningnui peu kesin ra hangge, anui pau, let ’Nraiwang, ’Nrailuang ne, anui pau ne, aipau ram ge, gareu luage lungai lu ze tattibe pecha pename ne, heleu kibe, anui chî ze bam ra hangge tewdiak kaibe du, i tew ai gu lei. Anui pau let ’Nrailuang leu, tewbe ze pepî bang zene, kedeirei ai leuruang tew kam, medi chi merim ze ta kam de lei. Aleuruang tew su rename lang kan te pere lei. Kan te pere lei aleu tew, sun nung pui riang ne ka. Aleu ruang ke dui pau, aleu re ga lei ngke, haume peu ze kiangsu. Alam ge ku seu peichang ke mak pere lei, peichang ke mak pere lei re, bung pe mai pinsu seu a leu, rangbam tew lei, ramting tew diak bam lei. Ze, heleu keti lamui se du aize pepî bang ge, anui pau ’Nrailuang ne, gareu luage lungaibe chaname ne, heleu tew diak kaibe ze, suangaibe anui chi dai rangge kia rang ai dai gu, aigum ze heleu. Hênam ze du tewbe lamui, zai, ramchibe ram ze du tewbe lamui, zai, gaili lua ze du tewbe lamui, zai, hemeu ze du tewbe, hangrum, taige hemeu bambe ze du, anui pau ne heleu ge suangaibe ramme, hezieme ram ge heleu tewbe ramme ge, misongga ze, hezieme ram ze suangaibe ram lamui lei. Mai gene, anui chî tebi dai lu ze, rehei mang ge, aipau ram dei lua ze du, aipau nam ramme ze du, anui zieme ramme gu, rehui nam ramme, zai chî ta ze bam rabe nam lei ze, anui chî rangge, rang ai de lei. Zai, aipau tepiang i ngka ge, tepiang ge, hingbang kat, reheu kat tu ga lei seu lei. Gi ze bam leu lei. Hera gu tepin chang dibe ziegene. Kane chipau ze, hera ne. Mâ i ’nzu ni ze chang lak dibe ziegene, anui pau, rangchau, chu ze, hera ne, keliebe mai ge, hegi tuaibe ziegene, hegi ne, ai tepiang ze, tu kang kak lei ze, kechîngme ne sa seu lei. Rang ai diak lei. Pau ziegene, chipau chângge tahang kedaibe ge, pe gu, tepiang gu, ibe gu gut tahang dibe chângge, anui puipeume, lungaibe, anui chu lungkeube puipeu ramme, penui ngaube riage tepiang i sang ze bam leu lei, 60, 70 years gume, tat ti lau da, penui ring ting ge, penui ngau taube ze. Chuna du ring lamui re zangme sabe ze. Baudime, namai tepiang rasam seu lu ze, ngau neime lei nane, pe bam wang ze, pe gu sport ge, pie dau dui lei, seu du rang ai lei. Zai keti sa lak tibe ziegene, baudime ne, kechîngme ne sa diakbe ze, anui chî mi makbe ziegene, i kechîbe riage, aipau tepiang gu story ze, kedui se du rang ai de lei. Daze, baudime ne ’ngking ai bei misui da, aigene, i sabe ze, kelaibe tew da. me, aipau tepiang zene, Gareiluame lungbe ting ge, rahang heleu, aipau tepiang gene, penui ’nthanrua tew ze, penui lungbe ting ge, aigum ze lunghang lei kacheube rasam du, anui paupaime ne, rangai diak kai de lei. Zai, Gareiluame lungbe ting ge, penui henam tewbe ting ge, penui lungyi ze, lungtingheu ze, kelak yi ze, penui lung ze bam lei kacheube rasam du, anui paupaime ne, rangai diak kai lei. Chipau ting ge, aipau tepiang ge, Gareiluame rahang heleu, aigene penui kanthabe bam tew ze, ’nthanrua tew ze, lung ze bambe ting ge, aige anui ne ngau gu lei, nang ne pie ze ngau gu lei, aipau pepei, pepiang, aigene hang ze petun, hangchang sing ngaibe ’nggang keli ge, tingchu tepei dibe kat lamui lei. Chigene, alia mili kimbia, ’ngkeu kedaibe, chipau ze hekau gum ze chige lamui lei. Chipau bam gene, Gareiluame lungbe ting ge, rahang heleu ’ntha ze penui lungbe ting ge, chigene rahang heleu ’ntha ze penui lungbe luage, phaiziene kedui lu ze, rahang heleu, chigene ’ntha ze penui, phaiziene ze, hekau kangme, penui phaikeu rei lei. Phaikeu gaibe luage, chipau ting ge, aipau tepiang ze, pera bam, zaine pampaupeu bam, bambe ziegene, pelane aize ze, pengêudibe, peluibe du bam da, zai chipau ting ge, Gareiluame rahang heleume ’ntha ze bam luage, phaiziene phaikeube luage, kedeikang, hekaume keukeu chang mak ze, phaiziene ze, guihang dai, guihang dai ze, bam lei kacheu lei. Chipau rasam ze, anui paupaime ne, Gareiluame lungbe ting ge, aigum ze bam de lei kacheube rasam du, anui paupaime ne, rangai diak de lei. Penui kelak yi, lungtingheu, penui pum du chi, penui chi lungbe ting ge, Gareiluame rasam, anui paupaime ne, rangai diak kai lei. Aipau henamki ze du, penui kelak yi ze, lungtingheu ze, hetaram du yi, penui pum du chi, chi lungbe ting ge, aipau henamki ze du, rachi ne, heka zu gu lei ze, peramme, kechu ze, Rachi ne, aipau henamki ze du, heka zua lei, kacheube rasam du, sa diak kai lei. Rachi ne, aipau henamki ze, heka tew ze, penui zuabe mai ge, hekapui ramme, rachi kua rachi cheu pau lu ze, pakzi ze chipau mai ge, langtew rang du, ngau ma ta lei kacheube rasam du, anui paupaime ne, rangai dia lei. Zai chipau chang ge, aige, Gareiluame penui lung ze, kelak yi ze, lungtingheu ze bam luage, henai kum ba, hezau ne, aipau henamki ze, heka tew gu lei, heka zua gu lei, tuk tau lau, hezau tau lau ze, rangkam mai lu ze, ai henamki ze, hezau ne, heka zua ze, chi du, tew ai lei, chipau mai â, penui langtew ra hangge, hezau ne zua mai â, ngau lu che lei kacheube rasam du, anui paupaime ne, rangai diak kai lei. Chine, aipau tepiang bam ze, mi ning daulakbe kat, zaine, chigene, keraibe ting ge, Gareiluame lungbe ting ge, aipau tepiang gene, rahang heleume kanthabe bam kat, mâ ning daulakbe kat, bam changbe ziegene, aipau ze, anui heka kum, kedei lungki ge, Baladonme gu, kelua taihia, henamki taihia ge, aipau tingchu tepei, dibe, tepiang kacheube, lamui lei, chize, haimena mene, penei ngau nei mene le, aipau bam ze, Lungma Baladon taihia ge, aipau tepiang, dibe ze, lamui lei kacheube ze, chuna, anui paupaime ne, rangai diakbe sam ze, namai, hename, lungwang kedei, lungwang kelei kedaibe hangge, aipau sam ze, I ne, chunage rangkeu gai lei. Mâ pelane, kechîngme ne, rang ai be ramme, pelane lamui lei. Sogum ne, wang ze, aipau tekiang rasam lam keu dibe ze, wang ze pie gai nei lei ze bam ze na ne, wang lau anui tingeu kam gai gu lei, pebâm lamui lei, ngua ta zun gai gu lei. Seube ze, namai Baladan unit lambe pie gene rang ai lei. Pahali yibe, pelui yibe, pengeu dibe ze, pelane saki dibe ze, namai hangke hangke ne, ka, puipeu tew ze bambe zaine du, kethingme puipeu tew ze bambe zaine du, namai rangkeu dibe rasam ramme seu lu ze, ngau lu me leine zena ne, wang bi zena ne, anui tingmi chu, teleu zun gai gu, pebâm pei gu, songta gu, ngua ta zun gai gu lei kaseube ze, local unit lambe pie gene, aipau rasam du, hangtewme name hangge, kedei perei ge anui kina sime, anui kangkungme, kanangbe, pelui yibe ngau nei lei ze wang zena ne, reu dau gui lei, ngua ketei tew gai gu lei, ngua lia gai gu lei kaseube rang ai lei. On 2 February 2022, we, the Zeme Student Union Hekakum, we have visited a very historical place and also one of the beautiful place. We have decided to visit, and at the same time, our local unit have received us. And today we have visit around 40 to 50 students from our various village. We, the Zeme Student Union, has 12 units. So from 12 units, we have called them two each from the unit. So they have come here and we have visit. And our leader has narrate the story that what is our history and also the unit of this place. Thank you so much for these things. And also at the same time, the local unit president has said and welcome to each and everyone. They are welcome to each and everyone from different place. We can visit. The location is Baladan. The Baladan Student Unit, they are ready to accept and receive us. So we can contact to Baladan Student Unit. At the same time, we can contact to the Zeme Student Union Hekakum so that we can refer to the Baladan unit. They will arrange for lodgings and food and everything. And at the same time, they have said that they have preserved this river. This is one of the river we, the Zeme, calls that Henamki. They preserve, they have prohibited to fishing. They are only accepting that are customary fishing styles, not accept the others kind of fishings. At the same time, they have preserved even the jungles and the forest, everything. They are not allowed to kill animals in this surrounding. So I therefore request all the visitors to obey what the unit said. So the unit are welcome each and everyone. You can visit one of the unique and beautiful place in our area, our location. This location is near Baladan. From Baladan, walkable distance. From Baladan to this river, it will take only 30 to 40 minutes. So everyone is welcome to visit this place.